এন টিভি থেকে আজকের এই ভিডিও দেখার জন্য। আমরা এই মুহূর্তে আছি সিলেটের আম্বরখানা বাজার এলাকায়। আশা করছি আপনারা দেশে বিদেশে যারা আছেন, আম্বরখানা বাজার এলাকা আজকে উপভোগ করবেন। এই মুহূর্তে আম্বরখানা বাজার এলাকার অবস্থা এবং পরিস্থিতি কি, সেই বিষয়টি। পয়সা তো আমার ঋণ আছে, ব্যাংক দরকার। ও ঋণ লাগে। আমরা এই মুহূর্তে আছি আম্বরখানা মাছ বাজারেই। মাছ বাজার এলাকায় এই মুহূর্তে আপনাদের কাছে উপস্থাপন করবো আমরা। তো আশা করি আপনাদের ভালো লাগবে। দেওয়া। তুলমু, তুলমু। সিলেটের আম্বরখানা মাছ বাজার সকালবেলায় সেটা জমে যায়। আপনারা দেখছেন, আমরা আপনাদের কাছে উপস্থাপন করছি আজকের এই মুহূর্তের মাছ বাজারের অবস্থা এবং পরিস্থিতি। তো আশা করছি আপনাদের সকলেরই ভালো লাগবে। হ্যাঁ, অত সুন্দর সুন্দর মাছ আনছো বাবা, বাজার মান্দা অইতো কেনে? কোন জায়গা থেকে আনছো ইতা মাছ? শালিটি করে ওলা মাছ উঠে। আচ্ছা, মানে সব তো দেশি মাছ, মানে এগুলো বড় কোন দেশি নেই? না, এগুলো আমরা দেশি ফিশারি। দেশি ফিশারি। আর ইগুলা কই? এগুলো দেশি। কত করে কেজি? যা আছে দেশি। কেজি? কেজি বর্তমানে 400। দেশি কই নি? কইয়ে বেড়ায়, মিক্স। মানে মিক্স সকল যায়। তো যাই হোক, আম্বরখানা, ইগুলা কিতা দেশি নি? কালিয়ারা। কালিয়ারা? জি ওয়, দেশি আছে, লোকাল। লোকাল? তুমি আইছো নি? হ্যাঁ, কিতা খবর বল? আর বালা। ব্যবসার অবস্থা কিতা? তো ওলা মোটামুটি। মানে আগুন লাগার নাই নি? না, আগুন লাগার নাই, বাজারে একটু মান্দা। একটু মান্দা নি? অত সুন্দর সুন্দর মাছ আনছো বাবা, বাজার মান্দা কেনে? হ্যাঁ? আরো তো টান। দাম বেশি? কাইল্লারা কত করি কেজি? কাইল্লারা বর্তমানে তো 300 টাকা, 250 টাকা। 300, 250? 300, 250। দেশিটা নি? দাম তো কম লাগে। বড় হইলে 500 টাকা। বড় হইলে রেট বেশি। দাম বেশি। যাই হোক, আপনারা দেখছেন। ও ভাই, কিতা খবর? আসসালামু আলাইকুম। ভালা আছইন রে ভাই? ভালা আছইন? হয়। তো যাই হোক, সিলেট আম্বরখানা মাছ বাজারে এই মুহূর্তে আমরা অবস্থান করছি। আশা করি, যাই হোক, আমরা এই মুহূর্তে আছি আম্বরখানা মাছ বাজার। তো মাছ বাজারের কিতা বা, মাছ কিলা চলে নি মাছ উস? ওটা কত করি ফাটা ভাই? ওটা গুন্ডা ভাই 400 টাকা কেজি নি? এইটা লোকাল না নি? ও তো লোকাল মাছ, কেমন বিকের? সকাল থাকি বিকের নি? ইগুলা ফার্ম। তা ফার্ম না নি? কাস্টমার কম ভাই। কাস্টমার কম? ওই যত কাস্টমার দিবি আনতু বালা। মানুষ এবার ঘুমো রইছইন। বাজারে কটা পর্যন্ত বাজার অয়? কটা পর্যন্ত? মাছ বাজার নি 8টাতেই শুরু অই যায় নি? আর সামনে লাগা লাগতো না, ও ফটো ঠিক আছে। ইটা কিতা? কাতলা, কাতলা মাছ। কাতলা, ইটা না মেলাইলা এখানে? সুন্দর। আমি তো কাস্টমার নায়। ইটা কত করি কেজি? মানে আপনে সহ নি? মানে আমি আর আপনার কেজি কইরা 350 টেকা। কত তাইনর কেজি? আপনার কেজি বুলে 800 টেকা। ও, ইটা কুন জাগার? লোকাল নি না কিতা? ফার্ম নি, ফার্ম? ইও তো তাজা রইল গিলা রাজশাহী থাকি। পানি দিয়া জিতা লই আইও নি? ও, তে তো মাছ বালা। তো যাই হোক, আপনারা দেখছেন, কত করি? ওটা নি, আগে না কইলে 800। 800 টেকা তাইনর কেজি। ও আচ্ছা, আমার হুনাত ভুল অইছে। আম্বরখানা মাছ বাজার আমরা। কিতা বা মুরব্বি বেটা? কিতা অবস্থা? লইলাও বিদায়, কুনটা কইয়া লইলাও। না, না, দেশো বিদেশো আছইন তো তুমার পরিচিত বউত ভাই বান্ধব অকল। তারার উদ্দেশ্যে কিচ্ছু কও। না, এরা উদ্দেশ্য ওর কইয়া লাভ নাই তো, ওর তো করোনা দলের ওর উদ্দেশ্য না। ওর যাইতো না। তারার একটু শান্ত, আগামীতে দেখো। তারার একটু সান্ত্বনা দেও, তারা নু আশা কররা। ও, কি ব্যবস্থা এখন তারা করবো, সরকারে করিয়া দিবে। তারা দেশো আইতা কিলা ওটা কইয়া দেও। আইবো। ডিসেম্বর মাসে আইবো। তাইন মনে বাজারর বড় কোনো দায়িত্বে আছইন না কিতা? না, কোনো দায়িত্ব নাই। ক্যাশিয়ার? অর্থমন্ত্রী, অর্থমন্ত্রী। ও মাই গড। মাই গড, তে তো সন্দেহ আছে রে বউ। সেরা ওরা ফাঁক দিলাইছে ইয়াদ রে, বুঝিয়ার না। ওয়ান টু কটু মিয়া নি? আচ্ছা, আচ্ছা। 5 জিবিতে চলের না কিতা, কটু মিয়া? বাইং কত করি? ইটা কত করি বিকের কেজি? 800 টেকা রে। জালর না বড়ির ইটা? বড়ি নি? মালিক কই, ওউ নি? কিলা চলের আপনারার বাজার? মোটামুটি। সকালে কাস্টমার বেশি অইন না কিতা, না বিকালে? সকালে বেশি অইন। ঐতিহ্যবাহী আম্বরখানা মাছ বাজার। মাছ বাজারো দেশি মাছও পাওয়া যায়, ফার্মও পাওয়া যায়, সব ধরনর মাছ আছে। আপনারা চাইলে কিনতা পারবা। ফাইবাও আছে, ওউ দেখ আছে ছোট ছোট ফাইবা। ওউ আছে আরো ফাটা বাইং, ডেকা বাইং, গুন্ডা বাইং। ইতারে কত জাতর বাইং তা কইবা? ইউ কি জাত বাইং? হাল বাইং। ইটা বুলে হাফর বংশধর, হাছা নি? ও বাইমটা বুলে হাফর বংশধর। তে, ইটা তো হলা আটে হাফর লাগান হলা। আকৃতি হলো সাপের মতো। হ্যাঁ? এটার আকৃতি হলো সাপের মতো। আকৃতি সাপর লাগান। এর লাগি তো মাইনষে কয় সাপর বংশধর। ও সাপর বংশধর। ও তো ইটা সাপ আর ইটা মাছ। ওটা মাছ। ওটা মাছ। ও দেউক্কা, আসলে ইটা বিষাক্ত নায়, বিষাক্ত অইলে তো সাপ অইগেলো। হয়। দেশি মাছ না নি? কত করি বেচা লাগে? 850। 850। আর গোয়াল? কত করি? মানে লোকাল নি, লোকাল? লোকাল? লোকাল গোয়াল? এটা গোয়াল বেচবি আর 500 করে কেজি। ও, 500 করি। যাই হোক, আর চিংড়ি কত করি দেয়? এটা বেচবি আর 700 করে কেজি। এটা ফার্ম নি না লোকাল? লোকাল নি। এটা কোন জাগার এটা? ফাবদা কত? ইটা বারিক বারিক। ছোট নু? আচ্ছা। যাই হোক, আম্বরখানা মাছ বাজার, আপনারা দেশি বিদেশি সব ধরনর মাছ পাইবা। বাজার সকাল 8টা থাকি শুরু অয়, রাইত 12টা পর্যন্ত একটানা চলে, বিরতিহীন সার্ভিস। না কিতা? ইছা কত করি? ইছার কেজি 450। 450 নি? বিরতিহীন সার্ভিসে এই বাজার চলে, আম্বরখানা বাজার। না কিতা রো? জি ভাই। আমরা আজকে শর্ট করি একটা ভিডিও দিমু আম্বরখানার, আপনারা দেখউক্কা, লগে থাকউক্কা, আর শেয়ার করউক্কা, আর আউক্কা আম্বরখানা মাছ বাজার, পছন্দর মাছ কিনিয়া লইয়া যাউক্কা। সকাল 8টা থাকি শুরু অয় এবং রাইত 12টা পর্যন্ত চলে। সাদা কেজি বেচইন না, ওলা ঠিকা বেচিলাও। যত সাজাও কেনে তো সুন্দর করি। ওই সুন্দর করি সাজাইরা দেখি। না সাজাইলে তো বিকে না। কত করি বিক্রি করবো এখন? এটা 320 টেকা রে। আর খেসরি? খেসরি 400 টেকা রে। এটা আমরার লোকাল নি গাঙ্গর? লোকাল, লোকাল, লোকাল। লোকাল খেসরি 350 টাকা কেজি। আর আপনারা তো দেখরা, ওই সুন্দর সুন্দর মাছ আছে, চাইলে আপনারা সুন্দর মাছ খাওয়া করতে পারেন, অসুবিধা নেই। হ্যাঁ। কটা থাকি আইছো তো দোকানো? আইছি তো ভাই, সকাল 7টা। যাইবা কটাত? যাইমু ঠিক ঠিকানা নাই। এবারে শেষে নি, মাছ বেচিয়া? জি, আমার কাছে। এটা আমার সার্ভিস চলে, লম্বা সার্ভিস। হ্যাঁ? মাছ কোন থাকি আনলা দেখিয়া? মাছ আনছিলাম মাঝি থাকি। নিজে গিয়া আনছো নি? কটার সময় যাও? আরো তো গেল যাও। এ তো বাক্কা লং সার্ভিস হয়। বাটার সার্ভিস। একবারে বিরতিহীন সার্ভিস। গেট লক। জাতীয় মাছ কত রকম কেজি? পাঙ্গাস? 130 টাকা নি কেজি? এটা অস্তা আছে বাক্কা। হ্যাঁ? 130 টাকা কেজি বিকে নি? আরো জো? ও, ইটা তো বড় বড় আছে দেখি। চানপুরি ইলিশা মনো করে, জানি। তো যাই হোক, হ্যাঁ, মাজন, অত হুরু মাজন নি বা? শেষ নি? মাছ বেচা শেষ নি? হ্যাঁ, বেটা কিতা করইন? না রে বা, বেটা মাজন অই লাগে এই দোকানো। আটাইল। কিলা চলের ভাই সাব? ইটা অত মোটা অইল কিলা ইটা? ওগু আরো মোটা অইল। ই না বাবা। ডিমালা মনে করে না নি? বিল খারাপ আছে। এটা মাছের তো চাহিদা কম মানুষের, না নি? এটা কত বেচা লাগবো ওটা? এটা বর্তমানে কেজি বেচা লাগে, এটা 250, 230। ই তো খারাপ না, হইয়া বাক্কা কই গেছে। 230, গোসা একটু বেশি লাগে, ওগুলো সমস্যা না। মাছ তো সুন্দরও আছে দেখতে। গোসা একটু বেশি। কিলা চলের বাজার? আজি না বাজার, মাছ। এখানে করোনা লকডাউন পরে যে বাজার লইছে, এরবাদে উঠছে না নি বাজার? আজি না। ওলাউ রইছে নি? 230, 250 টাকা কেজি। দেখো কি যা সুন্দর মাছ। হ্যাঁ? ডিমালাও আছে, ইছাও আছে। কিতা রে মুরব্বি বেটা? দাঁতে দি হামাই যায় নি? দাঁতে দি হামাই যায়? আচ্ছা, আর অবশ্য না, কত সার্ভিস দিত দাঁতে আর। আমরার তো অখনো হামাই যায়। ইটা ফাতা লাগাও কেনে? পাতা দিছি, বেটায় লোকাল হইতে। লোকাল হইবার লাগি। ফাতা দিলে লোকাল হই যায় নি? ও, লোকাল। দেখরায় নি অবস্থা? ফাতা লেতা গাছ বাছ দিয়া। ও, এটা না দিলে হইতো না। মরা মাছরে কি তাজা করি রাখছইন? কিলা চলের? মান্দাতে ব্যবসা করো, মানে বাদ দিলেই যায়। লাভ অয়নি, থুড়া লাভ অয়নি? থুড়া লাভ অয়। কুদুং সুরত। আসলে বাজার উঠছে না এখনো, যদিও মহামারী করোনার পর থাকি। হ্যাঁ, ইলিশা কত করি বিকে? যাই হোক, আম্বরখানা লোকাল নি মাছ? কোন জাগার ইতা? খালি হবা থাকি আনো নি মাছ? ইবা অত মাছ আয় কই থাকি? কোন আওর? হ্যাঁ? বাঘা আওর। বাঘা আওর আছে নি ভাই? ও গোয়াইনঘাটর এই দিন বাজারো গেছিলাম, ওলা আছে খালি লোকাল মাছ। ওই যে কিতার বাজার, বিন্নাকান্দি বাজার। হ্যাঁ। তো ভালা মাছ দেখা যায় গোয়াইনঘাট মিলে। দেশি মাছ, ইতা কত করি কেজি বাইং? কথা? না, না, ওলা কেজি কত করি? সকলতাই আইতা? যাই হোক, দেশি মাছ আছে বাজারো অনেক বেশি। ও তো, ইতা খালি দেশি মাছ। ই সারা ইখান দেশি মাছে ভরা। ইয়া দেখা নিবা, কাস্টমার কম আর দেশি মাছে ভরা। এটা খাইক্কা কত করি? 500 টাকা। কেজি নি? ইতা আওরর না নি, না গাঙ্গর? গাঙ্গর না নি খাইক্কা? ও, এটা। যাই হোক, আপনারা দেখউক্কা, সবে শেয়ার করউক্কা। এটা খালি লোকাল মাছ। ও, এই তো সব লোকাল। কোন জাগার? এটা গোয়াইনঘাট। গোয়াইনঘাট তো, গোয়াইনঘাট যে বড় বাজার আছে, পাইকারি মাছর বাজার। তো কোনান থাকি আনো এটা? গোয়াইনঘাট এটা আওর থাকি। ডাইরেক্ট আওরো যাওয়া লাগে নি, এমনে কুনু বাজার নাই নি? গোয়াইনঘাট থাকি যে মাছ আয়, কত সুন্দর মাছ দেখউক্কা। সব লোকাল মাছ। কটার সময় আইছইন মাছ লইয়া? বেশি নি তো মাছ। কিতার মোটা মাছ লইতে না, বেশ তাই? সব বেচিলিছো নি? দাগ গোয়াল দেবো দেখা যায়। যাই হোক, আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি। কয় রে ইলিশা ভাই, কিতা খবর? ইলিশা কত করি বিকের? চানপুরি আনো না, কোনটা এটা? চানপুরি 800 টাকা না নি? চানপুরি ইলিশা 800 টাকা কেজি বিকে। আর চানপুরি ইলিশা কয় মাস মিলবো? ছোট সাইজর না নি? বড়গুন তো দাম বেশি আরো মনে হয়। কয় মাস পর্যন্ত খাওয়া যাইবো ইলিশা? 3-4 মাস। তে যারা যারা খাইবার খাইলতা, বাদে ফাইতা নায় না নি? নিয়া ফ্রিজো রাখা যাইবো নি? দাম না কমলে তো খাইতে অইবা, জানে টানলে কিতা করবায়? তখন যদি জানে টানে, তে কিতা করতা? তে আর বই থাকউক্কা। ও জানে টানবো খাইবা যারা। আর যারা টানতো না, এরা বাদে খাইবা। হয়, হয়। আগো গো। কিতারো? চলের নি মাছ? আল্লাহ চালাইরা। ওই বেশি তো সারা দেখি। ওই রে বাবা। কেউ আগন মাসে আর সব বোনাস। ওই তুলে আনো, বেটা রে, তুলো। কিতারো মুরব্বি? ওই যে আমি শেষ বার ডাইরেক্ট যাই রে কিন্তু। মাছ সব চুরি হই গেল না কিতা? চুরি হইছে না বেচিছো? কত? কইলাও তিনটা বড় বাগান লাগাইয়া কইও। না, না, বরফ লাগে না। ওই নৌকা কি আপনারা ঘুমাইয়া বইয়া যান। কই লাগো? আমার 400 টাকা লাগে। কিতারো কত দিতাম? একদম করে আঠারো 400 দিছো নি? কাঁচারও তো করে 400 টাকা। না, ও ফটো করাই দেন, ও মনে করো তুমি যাও করা। ওই তো, ওই আরেকটা লোক লইলি। কখান? অসুবিধা কিতা বেটা? তে চাইরখান করলা তো সমস্যা কিতা? জানি। না আর। ও ভাই, এটাই না, তোমার কিতা জঙ্গিয়ানি? না, না। তোমার নানানি? না, এ তো নানানি রে। খাওয়া তো রে আবার। হ্যাঁ। কিতা কয় না, তে বিয়া বুলে চাইরখান করিলিছো? বেটা, বেটা আরো দোকান করতা। লিগেল কখান? আর সব আনলিগেল নি? সব আনলিগেল? ই তো আবার ভালা অবস্থা বা। লিগেল নু কয় এখান। লিগেল বুলে এখান আর বাকি সব আনলিগেল। হাজারি, এখানো লিগেল লাইন। হাজারি। আমার দুলাভাই। দুলাভাই নি? দুলাভাই ভাই কুস্তি লাগি যাও। ও, ইধর কা লাগলে করিলাও। ইয়া মালিক যে মায়া রে গো। ও, বাসাও ফিরিতি। আরে বাহ। তো যাই হোক, বাজার কিলা চলের? ভালা নি? আচ্ছা, শুনলাম। কিতা করে ইগুন? কিতা কই ভাই? হ্যাঁ? অ্যালার্জি? তো যাই হোক, প্রিয় দর্শক, আপনারা দেখরা সিলেটর আম্বরখানা মাছ বাজার, ঐতিহ্যবাহী পুরানা একটা বাজার। কতদিন ধরি ব্যবসা কররা? কত করে বিক্রি হয়েছে? দেশি নি, দেশি নি? বিকি গেছে নি? হ্যাঁ। চাচা, কতদিন থাকি তে? 500 টাকা। এটা বালা চলের বা। চাচা, কতদিন থাকি ব্যবসা কররা? 100 বছর হইব নি? ইনো ব্যবসা করা কতদিন অইবো? 100 বছর অইবো নি? 100 বছর অইতো না নি? ও, বয়স 60 অইছে। আমি তো ভাই 100-200 অইগেছে মনে অয় বয়স। মাছ বেচিলা কিলা তো সকাল? কম আছিল না কিতা? মাছ কম আছিল? ও। কিতা আর কুনতা কইতায় নি? এ রোহিঙ্গা থাকি আইছে, রোহিঙ্গা থাকি। হ্যাঁ? মাছ মরে, মাছ বাজারো অভাব নাই, মানুষর অভাব, তার কিতা করতাম মারিয়া? হ্যাঁ? এ রোহিঙ্গা থাকি আইছে, এর মাছ নিও না। রোহিঙ্গা দি বাড়ি? রোহিঙ্গা? ইয়ামুন মাতানি, ইয়ামুন। আজানে। খাও, খাও। খাও, খাও বলে। এ আমরা লোকাল, এ রোহিঙ্গা না। মানে লোকাল, লোকাল। ও, লোকাল অইলে তো ভালা, মেইট ভালা আছে। পানির গাড়ি। কত মখা, কত করি? নিজস্ব মখা। বউয়ে মারিয়া বলতে? বেল বাইন না কিতা? ওই, ওলা বাচ্চা, তো আর বেজানা মাছ। এইটা ধরিয়া আনা লাগে। এটা ধরি আনা লাগে নি? কিতা নাই? হুজুর, কিতা খবর? চলের নি? বাজার উঠছে নি? আচ্ছা, কিছু উঠছে। তুমি কিতা লইতায় নি? হ্যাঁ? ও, হলি তুমার নি বাচ্চা? ও, সুইলিছে, ও, সুইলিছে। আচ্ছা, লও, সাহায্য লও। বাজার উঠছে না নি? নিজে মারি আনলে, আনিয়া উঠের না নি? কেনে? ও, দেখো, বেটা কইছিলা পানির ট্যাঙ্কি, তুমি বুঝাইলা পানির ট্যাঙ্কি। তো যাই হোক, আপনারা দেখছেন, ফাঙ্গাস, সবতায় গিরাপ মনে হয়। ফাঙ্গাস শোনা কিতা, সবতায় গিরাপ। সবতায় সস্তা নি? ফাঙ্গাস বলে সবতায় সস্তা। এটা এখন নিতাই নি ফাঙ্গাস একটা? না, টেকা নাই। টেকা তো লইলিবা আটি আটি। ও বাজারো লইলেও এক ফাঙ্গাসর পয়সা অইযিবো। হয়, হয়। তোর বাড়ি কই? থাকো কোন আলোতে? কার না? না জানি। মানে পুরানা ব্যবসায়ী। চলের নি বো? কত বছর অইছে ব্যবসার? 46 বছর। মাশাআল্লাহ, 46 বছর বাজারো নি? ইয়া, কত পুরানা বাজার না নি? বাজারর বয়স কত অইবো? 100 অইবো। এটা স্বাধীনর আগর। ইয়া, মানে কত পুরানা বাজার দেখরা নি আপনারা? আম্বরখানা বাজার। তো যাই হোক, আপনারা দেখছেন আম্বরখানা মাছ বাজার। আমরা আপনাদেরকে দেখানোর চেষ্টা করছি ঐতিহ্যবাহী আম্বরখানা মাছ বাজারের যে অবস্থা এবং পরিস্থিতি। তা আশা করছি দেশে বিদেশে যে যেখানে আছেন, যেভাবে আছেন, সবাই ভালো আছেন, সুস্থ আছেন এবং সিলেটি ম্যাগাজিন টিভির সাথে থাকবেন। আমরা চেষ্টা করি সময় উপযোগী ভিডিও দিয়ে যাওয়ার। সেই সুবাদে আমাদের আজকের এই ভিডিও সিলেটের ঐতিহ্যবাহী আম্বরখানা মাছ বাজার। অনেক পুরনো একটি বাজার, এই বাজারটি আমরা আপনাদের কাছে উপস্থাপন করলাম। দেশে বিদেশে যে যেখানে আছেন, আপনাদের মতামত অবশ্যই আমাদের কমেন্ট বক্সে লিখুন। এই বাজারের ভিতরে মুরুগের বাজার রয়েছে, তরকারির বাজার রয়েছে, সব মিলিয়ে সব কিছু পাওয়া যায় এখানে। অনেক পুরনো, প্রায় 100 বছরের পুরনো এই বাজারটি আমরা আজকে আপনাদের কাছে উপস্থাপন করার চেষ্টা করলাম। যাই হোক, ঐতিহ্যবাহী এই আম্বরখানা বাজারের মুরুগের বাজার আছি। এই মুহূর্তে আমরা আপনাদের কাছে মুরুগের বাজার উপস্থাপন করছি, আশা করি আপনাদের ভালো লাগবে। এখানে দেখেন, এই পুরো গলিটা রয়েছে মুরুগের বাজার। আপনার এটা দেশি মুরুগ তো মনে হয়? দেশি মুরুগ। আম্বরখানা মাছ বাজারের সাথেই কিন্তু রয়েছে এই দেশি মুরুগের দোকান। দেশি মুরুগের দাম কিলা এখন? কম আছে নি এখন? আমদানি কিলা করইন তে? মুরুগ পাইন কিলা তে? কোন কোন জাগা থাকি আনইন? কত দূর দূরান্ত থাকি আনা লাগে? দেশি মুরুগ তো অখন আসলে কম পাওয়া যায় এলাকাত, না নি? দূর দূরান্ত আছে, কি পরিমাণ আছে? মাল আছে, না নি? দেশি মুরুগর চাহিদা অখন কমি গেছে না কিতা মানুষর? না, কমছে না, কাস্টমারর চাহিদা কমছে, কাস্টমারের খাইতে দেয় না, খালি কম দামি তুকায়। কিতা কয়? খালি কম দামি তুকায়। কম দামি ফার্ম। কাস্টমার ইতা অখন বেশি ভালা পায় না। আগর মানুষে তো দেশি ছাড়া খাইতো না। ও, আগে তো দেশি খাইতো, এখন খায় না। তেমন কাস্টমার, দাঁতর তো এখন নরম। হয়, দাঁত পড়ে গেছে। ও, এখন নরম জিনিস হকলেও চায়। নরম অইতো আর খালি খাইতো তারা, হ্যাঁ? তা আম্বরখানা মুরুগের বাজার, দেশি মুরুগ এখানে পাচ্ছেন। আপনারা চাইলে এখান থেকে দেশি মুরুগ নিতে পারেন। এই যে দেখেন, একদম বাজারের সাথেই রয়েছে এই দোকানটি, দেশি মুরুগের বাজার। ইতা তো ফার্ম মনে হয়। ফার্ম নি ইতা? ইতা ফার্ম, কিজাত কিজাত মুরুগ আছে? সোনালী, রূপালী, এটা চাও, কও। কিতা কিতা রইছে, সোনালী, রূপালী ওটা নি? ব্রয়লার কোনটা, সাদাটা নি? দাম কিতা বাড়ছে না কিতা? ককর দাম বাড়ছে, কক কত করি? দাম বাড়ছে। কেমন চলে আর মুরুগ? বাজার উঠছে না, না নি? হ্যাঁ। কিতা কও? হ্যাঁ? কয় সুট দুইটার? ওনা আছে নি দুই সুট ওলা? ওলা দুই সুট নি? হয়, হয়। এই কিতা বাবা? দুই সুট? ও, দুই সুট ওলা। আচ্ছা, অবশ্যই। আর আপনি আইলে দেখমু নে। কই মেম্বার তো কত বার? ও, গাই মেম্বার কিতা কইন? সিদ্দিক ভাই, কিতা খবর? বালা নি? তুমি ইখানো কতদিন থাকি? ইখানো কতদিন থাকি? ইয়া, এলাই তো তোমারে এলাকাত মিলে না তুকাইয়া। এই অবস্থা কেনে? মাঝে তো কিলা? খুশি বাসি থাকে, এই দেখা তো না, না, বেটা, তা আশা, তা আশা। ঘুমাই গেছিলা, হ্যাঁ? আচ্ছা, মেম্বার। কিজাত মেম্বার? গাই মেম্বার। না বা, গাই, বেটা, নাম না গাই নি। আরো মার্কা আছে গাই। ও। কিতা অবস্থা, চাচা, গাই মেম্বার? দূর তো, হাছাও গাই মেম্বার নি? গাই মেম্বার নি? গাই লইয়া খাড়া অইছিলা নি? এটা দেশি গাই না বিদেশি গাই? এটা অস্ট্রেলিয়া গাই, অস্ট্রেলিয়া। অস্ট্রেলিয়া গাই লইয়া নি? মাশাআল্লাহ। কিলা চলের আপনার ব্যবসা? ও তো ব্যবসার দাম বেশি। 260 টেকা কেজি কিনা। কেজি? ও, ওটা সোনালি নি? ও সোনালি। এগুলো ব্যবসা বলবো কি তাতে? ব্যবসা কেমন চলে? ব্যবসা, হ্যাঁ। একবারে স্লো। কাস্টমার নাই নি? খাবার দাবার স্লো। এটা তো চলতা কিলা দে? ও তো চলা তো বড়। আমার ভাবি আছে, দূর তো, চাচি আছইন নি আমার? না, বয়স বেশি তো, ভাবি কইবা কিলা, চাচি কইবা। চাচি আছইন নি? তে আর ব্যবসা কমাইয়া করলে অইবো। ঠিক আছে, দাদা। হ্যাঁ। চাচি কত কেমন আগে মারা গেছে, বলেন? কেমন আগে? কেমন আগে মারা গেছেন আপনার? ওই যে আপনার 14 বছর। 14 বছর? তো এর ভিতরে বিয়া হলো তো আপনার আবার চাচা? এর ভিতরে বিয়া হলো না, মানে? বিয়া করলিছইন নি? না, না, করছেন না। না, বিয়া হলো না। করতা নি? না, না। এমনি বাচ্চা কাচ্চা কজন? তিনজন আছে। বিয়া শাদি লইছইন নি? বিয়া শাদি দিয়া না, তিনও সব ইয়া খেলাই না। বাহ, বেটা, তে তো রে বা মুরব্বির হুরা, লাগে জোয়ান। 14 বছর। তো দেখতে লাগে জোয়ান মনে। 14 বছর আগে যে, কিতা করে নিল? ওই, ওই। লাগে জোয়ান। দেখতে জোয়ান লাগে, দাঁতত কি কড়কড়া আল্লাহ রাখছইন, দেখো চাই। সবটা ঠিক আছে। সবটা ঠিক আছে। এখন মেম্বার কিতা কোনো কাড়া আইসলা নি বাজারো? গাই নি? গাই মেম্বার? মূল বাড়ি তো হলো মেম্বার সাহেব। হ্যাঁ? মূল বাড়ি। হইলো সোনাতলা, 8 নম্বর কান্দিগাঁও। কানাইঘাট। 8 নম্বর কান্দিগাঁও। কান্দিগাঁও। 8 নম্বর কান্দিগাঁও ইউনিয়ন, বাড়ি হইল সোনাতলা। সোনাতলাত নি বাড়ি? বুঝছি, বুঝছি। সোনাতলা। এরার বুদ্ধি লইও না, এরা বুদ্ধি দের খালি বিয়া করেন তার ওখান। হ্যাঁ। আমরা চাচা বা, যদি বিয়া শাদি করতাম, হ্যাঁ। আমরা তো চাচা খাইলা, না। খাওয়ার তো একটা আশা আছে না? আশা আছে। এই বছর বিয়াটা করলে কত আনন্দ লাগলো রে আমরা। হ্যাঁ। হ্যাঁ? হয়, হয়। তাহলে লিয়ে গেলাম বলে। তো যাই হোক, আমরা অনেক সময় অনেক মজা করে থাকি। আপনারা মনে করি, চাচা কিতা বেজার অইছো নি? তুমি মজার মানুষ বা, এর লাগি সবে লইয়া মজা করেন। হয়, আমরা দোয়া করি আল্লায় সুস্থ রাখুক তোমারে, আর বেশি বেশি করি ব্যবসা করো। দোকান নিজর নি? আচ্ছা, আর বসো না। না, ব্যবসা খুব একটা মানতা না। কিতা লাগি? না, রাস্তা দাও। ব্যবসাটা খুব মানতা না। কিতা রে? টিকটক নি, টিকটক নি? ফ্রি ফায়ার। ইটা কিতা ফ্রি ফায়ার নি? তারা ঠিক দেখুন। খুব পাগল, এই খেলা লাগে, খুব পাগল। আচ্ছা, ব্যবসা করলে তো খেলাইতে পারতো না। তো যাই হোক, আমরা আপনাদেরকে আম্বরখানা বাজারের কিছু দৃশ্য আপনাদের কাছে উপস্থাপন করেছি। আশা করি আপনাদের ভালো লেগেছে। আর ভালো লাগাটাই কিন্তু আমাদের কাছে সার্থকতা। সিলেটের ম্যাগাজিন টিভি থেকেই আমরা সবসময় এই সমস্ত ভিডিওগুলো দিয়ে যাই। সেই সুবাদে আজকের এই ভিডিওটি আপনাদের কাছে কেমন লাগে অবশ্যই কমেন্ট করে জানাবেন। বাজারের বাইরে থেকে শুরু করেছিলাম ভিডিও এবং আবার বাহিরে এসে শেষ করলাম। আপনাদের সকলকে ধন্যবাদ জানাচ্ছি এবং সবাই ভালো থাকবেন, সুস্থ থাকবেন, নিরাপদে থাকবেন। ফোন বাজের নিবা? তো ফোন ধরো, ফোন ধরো। তো প্রিয় দর্শক, এই ছিল আমাদের আজকের সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির ভিডিও। আপনাদের কাছে কেমন লাগে কমেন্ট করে জানাবেন। আমরা এক নজরে আম্বরখানা বাজার বাহির এবং ভিতর দেখানোর চেষ্টা করেছি আপনাদের। আজকের সকালবেলায় রোদ বেশি থাকলেও এই মুহূর্তে দুপুরের দিকে রোদ কম দেখা যাচ্ছে এবং একটু হালকা ঠান্ডা লাগছে। মানে গতকালকের মতো এত গরম নেই, কিন্তু যদি রোদ উঠে তাহলে গরম বাড়তে পারে। ধন্যবাদ আপনাদের সকলকে। যারা আছেন শেয়ার করবেন, সিলেটের ম্যাগাজিন টিভির সাথে থাকবেন, সময় উপযোগী ভিডিওগুলো উপভোগ করবেন। ধন্যবাদ।